Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков болн региона куратор, Әрәсән йиртмҗин көрңгин болн экологин министр Александр Козлов таңһчин социальн-экономическ делгрлтин тускар күүндвр тогтав. Хальмгин делгрлтин зура таңһчин кураторла хамдан күцәгдҗәнә, энүнд олн сурврмуд бәәнә. Әрәсән йиртмҗин министерств болн көрңг олзллһна федеральн агентств нефть, газ болн талдан чигн олзта зөөр мана һазрт хәәлһнә кергиг ик иргчтә гиҗ тоолҗана. Геологическ хәәврин көдлмш Хаптагайск участкт давулгдҗана. Шин объектс шинҗлх зурас бас кесг цагтан көдлхмн. Мана регионд сүл цагт эн туст шинҗлт кеһәд уга һазр гиҗ Бату Хасиков тоолвран хувалцв. Хальмгт урһмл модд суулһҗах бәәдл бас темдглх кергтә. Эн керг мана һазрт ик тус болх. Эн туст күцәгдх көдлмшин зураһин тускар бидн Әрәсән Совбезин сүүрт келләвидн. Хальмгт урһмл модд урһҗах һазрин аһуг икдүлхлә, йиртмҗин бәәдл номһрх, селәнә эдл-аху делгрх болн туристнриг таңһчд соньмсулх гиҗ региона толһач темдглв. Харһлтын чилгчәр Хальмгин социальн-экономическ делгрлтин халхар хамцу керг күцәгдҗәхд федеральн министрт Бату Хасиков ханлт өргв. Хальмг Таңһчин антимонопольн церглт Элстин газомоторн түләнә үнин мониторинг давулҗана. Кемр антимонопольн йос эвдсн йовдл харһхла, ведомств эн туст шиидвр авхмн. Одахн интернет сетьд автокөлгнд түлә хулддг һазрт углеводородн газин үн 31 арслңгас авн 36 арслң күртл өсв гисн зәңг һарв. Хальмгин антимонопольн церглтин хайгар Элстин администрацяс эрлһ орҗ ирв. Антимонопольн заллтын эрдмчнр йовҗ, үннә мониторинг кецхәв. Эн халхар көдлҗәх зурһан субъектур үнн өссн учриг цәәлһх эрлһс йовулгдв. Дәкәд болхла, Әрәсән ФАС-ин территориальн органмуд цуг түләнә үнн хам-хоша бәәх регионмудас бас сурһгдв. Кемр экономическ учр угаһар нег-негнләрн үгцҗ, тогтсн бәәдлиг олзлҗ, түләг үнтәрүлсн болхла, антимонопольн церглт эврә таласн кергтә тоот күцәхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин банковск систем давҗах җилин түрүн өрәлд долан худл банкнот йилһв. Давсн җилин эн цагин кемлә дүңцүлхлә, олҗ авсн худл мөңгнә то сольгдсн уга. Урдк кевәр 5000, 2000 худл арслң мөңгн харһна. Келн улсин банкин региона әңгин эрдмчнр мөңгн болһнд һурвн энүнә чикинь медүлҗәх темдг болх зөвтә. Кемр танд харһсн мөңгн худл болҗ медхлә, энүг ил мөңгиг авдг банкин ямаран чигн әңгд өгч шинҗлт кеҗ болҗана. Кемр мөңгн худл болхла, зөв харслһна органмудт одх кергтә. Региона эрүл-менд харлһна министерствин то-дигәр таңһчд 105 күн ковид-19 гемәр шинәс гемнв. 96 күн эдгв. Инфекционн больницар 805 күн кевтнә. 33 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 17 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Давсн хонгин эргцд нег күн хорв. 3957 күн гертән бәәцхәнә. Хар Һазра районд сурһулин болн спортивн учреждень секлҗәх сурһулин кемд яһҗ белдвр күцәсн бәәдл бүрткҗәнә. Района ахлачин дарук Доржи Саряев Адыковск, Сарульск, Ачинеровск, Прикумск школмудт кесн ясврин көдлмшиг хәләв. Дәкәд болхла, комисс Адыковск ФОК-ин, бичкдүдин садикин белдвриг бас шалһв. Көдлмшиг комисс Комсомольск поселкд чиләхмн. Ода деерән олҗ авсн дуту-дунд уга гиҗ Саряев келв. «Россия с севера на юг» Орс географическ обществин экспедиц Хальмгт ирв. Ирсн баг Цаһан Амнд, Лаганьд, Камышинд, Джалыковд, Элстд одв. Туристнр эврә маршрутар Ульяновск балһснас Дагестанур йовҗ йовна. Зуульчллһна хаалһ 2300 дууна һазр болв. Олн экскурс, бәәрн әмтнлә болн йиртмҗин темдгтә һазрла таньлдлһн экспедицин кеҗәх һол көдлмш болҗана. Орлцачнр Хальмгин бәәрн әмтнә цаһан седклд ханлт өргв. Эн ик зуульчллһна ашар зургин болн видео тооца географин, келн-улсин, сойлын болн давҗ йовх һазрин тууҗин тускар келгдхмн. Хальмг Таңһчд «Мы вместе» акцин йовудт Манҗиеван нертә таңһчин бичкдүдин больницд 7000 һар бийән харсдг тоотс өггдв. Маск, бееләс, антисептик коронавирусн инфекц эмнҗәх эмчнрт эн саамд ик кергтә болҗана. Цуг эн тоотс олн организацмудас, буйнч седклтә иргнмүдәс «Мы вместе» акцин көрңгин йовудт орҗ ирв. Келхд, буйнч дөңгиг таңһчин эмчин учрежденьст ОНФ урднь бас күргҗ йовсмн. Яһад гихлә, ода эн өдрмүдт бас мана Хальмг Таңһчд ода эн шин ирсн гем ода дәкнәс түгәд йовҗана. Тегәд эн кергсл маш кергтә болх гиҗ бидн санҗанавидн. Эн болхла мадн ода 2 җилин туршарт «Бидн хамдан» гидг ода нег негдлт бәәнә, ода цуг Әрәсән негдлт бәәнә. Тегәд эн негдлтин дотр бидн эн бас тиим керг күцәҗәнәвидн. Эн болхла маш тиим кергтә йовдл гиҗ бидн санҗанавидн. Тегәд цуг мана көдләч, эмчнр, эн эмнлһнә һазрин көдләчнрт өрә бичкн тусан күргхд бидн кезә чигн белн бәәнәвидн. Хальмг Таңһчд олн үртә болн баһ тетквртә өрк-бүлмүдин герт түүмр зәңглдг оборудовань углҗ тәвгдҗәнә. Энүг олзлхла, бәәрнд шатҗах түүмриг олхд амр. Одахн профилактическ рейд күцәҗ йовад, МЧС-ин көдләчнр мөңгн угаһар 11 иим зәңгллһнә оборудовань углв. Датчикудыг Элст балһсна администрац хазна мөңгәр хулдҗ авч, баһ тетквртә өрк-бүлмүдт йилһв. Хальмгин келн-улсин оркестрин дууч Данара Шалханова Әрәсән Федерацин ачта артистк күндтә нер зүүв. Зәрлгт орн-нутгин президент Владимир Путин һар тәвв. Ачлвр олн җилдән келн-улсин сойл болн искусств делгрүлҗ йовх ач темдглҗәнә. Данара Шалханован нериг мана таңһчин биш, болн нань чигн һазрар әмтн меднә. Артистк Гнесиных нертә Әрәсән көгҗмин академь болн Әрәсән президентин эдл-ахуна болн государственн церглтин Әрәсән академь төгсәсмн. 2004-гч җил Данара Шалханова Хальмг Таңһчин ачта артистк нер зүүсмн. 2008-гч җил Ингушетия Республикин ачта артистк, 2011-гч җил Моңһлын ачта артистк күндтә нер авсмн. «Җаңһр» бичкдүдин эрүл-менд батрулһна лагерин ул деер «Хамдан – Бумбин орн» Хальмгин бичкдүдин организацмудын фестиваль эклв. Энүнд таңһчас 85 көвүд-күүкд орлцҗана. Зурад бичкдүдин олна организацин һардачнр дунд марһас, мастер-классмуд давхмн. Тогтсн авъясар президент болн омбудсмен шүүҗ авгдхмн. Баһчуд эврә социальн төсвсән үзүлхмн. Фестивалин һол күцлнь таңһчд бичкдүдин җисә делгрүлх, Хальмгин бичкдүдин организацмудын элчнриг негдүлх аһу тогталһн болҗана. «Тод бичкн» марһана аш диглгдв. Энүг така сарин 5-ла Хальмг Таңһчин өдрлә ирлцүлҗ зарлсн билә. Марһана бүрдәгч сойлын министерств. Давсн цагин эргцд 58 эрлһс орҗ ирв. Цуг тал күцәсн 23 күн марһанд орв. Ямаран нег харһдг тооһин генераторар дииләч Данзан Эрктн болв. Эн күн үнтә белг авхмн, энүнә мөңгн Моңһл орн-нутгур одхд күрхмн. Ик Буурла сойлын болн искусствин цутхлң физкультурникин өдр угтҗ «Жизнь со спортом» онлайн челлендж зарлҗана. Энүнә һол күслнь дорас өсч йовх баһчуд дунд олн зүсн янзта спорт делгрүллһн. Челленджд олимпийск наадна күрл медалин призер, Хальмг Таңһчин Герой Мингиян Семенов, Хальмг Таңһчин ачта артист Лиҗ Һаряев, саунд-продюсер болн дууч Бадма Чемидов, Вовинам Вьет Во Дао спортар нарт-делкән чемпионатын күрл медаль авсн Бакур Абушинов болн нань чигн әмтн орлцҗана. Тодрхаһар Ик Буурла сойлын болн цутхлңгин сайтд, соцсетьд медҗ болҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.